Ji̱ ma kan i̱ ja̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lɛw a cuɛr ni lɔɔc. A cuɛr ni lɔɔc cäŋ kɛn i̱ jiɛɛn a bɛ dueer an thöl a ji̱ cuɛr. Liɛŋ a jɛ mani ba an wut a ji̱. Liɛŋ na ja̱a̱ gɔaa a wä lɔɔcdu kɛ ɣän tëkdä la duɔ̱ɔ̱r a la̱tdä. Ba kulɛ wä lat puɔ̱nydɛ gua̱n dueeri kɛ ɣöö la na lat ɛ kä ŋuan. Jɛn duer kiɛ lɔɔcda ni kɛ cäŋ ɛ bä kɛ ni spare piny cɛ rɔ nyuɔn puɔ̱ny na. Ɛŋa kɛ rɔ nyuɔn puɔ̱ny na? Ɛ larɛ. Okay. Kä mi ŋäc yɛn ɛ cɛ rɔ nyuɔn puɔ̱ny na. Pal ni jɛ cuk kɛ duk diaal, pal ni jɛ cuk nuurä, pal ni jɛ cuk muaali, pal ni jɛ cuk rɛ canɛ tɛɛth, pal ni jɛ cuk a gieny kɔn bi wä nam ka nan piny. A jɛn bɛ tɛth ti kän. Mi wä kɔn wä wi̱c ni wä ti kɔn yɛ cuk pal. Ba kɔn nam ma a jɛ la ruan. Okay. Yɛ cuk ti mi jɛ la. Kä cuɔ̱kä wäl kä Jɔ̱ɔ̱n. Cuɔ̱kä wäl kä Jɔ̱ɔ̱n. Ɛ ram kɛl mɛ dɛ kuëë na gua̱a̱th kum ti̱i̱t ɛmɔ. Cuɔ̱kä wäl kä Jɔ̱ɔ̱n ni gui̱c cuɔ̱kä. Bɛ wä la̱th gua̱a̱th mɛ tɔ̱ dia̱thi̱n bɛ lɛl. Cɛ bi yɛn dee. Ɛ jɛn. Ɛ puc, ɛ puc ɛ la̱r ji̱ yɛ. Ram mi ci bä wä rɛy. Ɛ thok pa̱a̱ny dee. Ɛ bä kuɔth, ɛ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn, ɛ wään kä ma̱c nam. Ɛ jɛn, min ni wä gua̱a̱th tɔt. Kä ram mi wä rɛy, kɛ thok pa̱a̱ny, ɛ yieen dee. Ɛ jɛn, kuɛ la ŋa kɛnɛ ŋa, ti jiɛ cuɔ la. Ɛ ŋa kɛnɛ ŋa, ti jiɛ cuɔ la. Ɛ jɛn gua̱n jiäkni kɛnɛ Yecu kɛn da̱ŋ rɛw. Liŋ yɛn ɛ gua̱n jiäkni kɛnɛ Yecu kɛn da̱ŋ rɛw. Lat ɛ, ɛ jɛn lat Yecu mɔ. Cɛ lat ni kɔn. Kɔn duɔ̱ɔ̱r yɛn rɔ nyuɔn puɔ̱nydan ɛ di̱i̱t. Aa? Gua̱n jiäkni jɛn jiök kɛ mɔ mi wi̱i̱ wä kɔt kɛ duk kɔ̱kiɛn ɛ bi gua̱th ɛmɛ bi det mɛ kual kiɛ lɛl kɛ di̱t ɛ ji̱n gua̱n. Kä ji̱n kär. Kä ji̱n mac na. Kä ji̱n cam jɛ. Ca kuɛth jɔk rɛm. Ci Yecu rɔ lat ɛn ɣöö ɣän yɛn dee di̱n gɔaa. Yɛn dee di̱n gɔaa. Mi ben rɛy dɛɛt kɛ la det kɛ ja̱a̱ŋ i̱. Yɛn dee di̱n gɔaa. Ŋäc det kɛ jɛ. Ce̱tkɛ min ŋäc det kɛ jɛ. Aa? Ɛn walɛ mi ŋäc yɛn ɛn go̱o̱r ni nɛ. Ɛn Yecu puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn tëë gëëm mɔ kɛnɛ gua̱n jiäkni. Aa? Amäni yɛn bä ta̱a̱ kɛ gam kɛ gua̱n jiäkni. Mi ken yɛn gɛɛm kɛ jɛ thil ram bä wä cieŋ kuäärä kɔn. Palɛ Kuoth ɛ bi raan rɔɔdɛ a gi̱i̱ŋ kueny ɛ bɛ nhiam ka̱a̱ndɛ puɔ̱th. Ɛ bɛ muaal kɛ ti̱ti̱ ɛ bɛ kɛ puɔ̱th. Ɛ bɛ ti kɔ̱kiɛn bä bɛ kɛ tuɔ̱k puɔ̱nydu. Cu dual kɛ gua̱n jiäkni mi cɛ yi kuël. Cu dual kɛ gua̱n jiäkni mi cɛ yi jiäk. Cu dual kɛ gua̱n jiäkni mi wi̱i̱ rɛy ma̱a̱ jiäk kɛ jɛ rɛl ɛ mac ɔ. Ku la bi kɛ mac mi thiey thiey mi ɛ jɛn ni tëë bi ba luɔth kä jɛ rɛl ɛ. Mi ɛ rɛy la̱kä ti thi̱n ɔ rɛl ɛ. Mi ɛ dɔ̱diɛn ti thi̱n ɔ rɛl ɛ. La wä mi ɛ rɛy ko̱o̱r thilɛ mi bi jek. Mi wi̱i̱ wä ka̱n ni cot tëë. Okay. Tëë mi lat kɛn ni. Raan Kuɔth i̱ pay wä. Nɛmɛ. Ka̱n ɛ jɛ rɛydun ɛn go̱o̱r tëk Kuɔth Nhial. Canɛ bi jek. Canɛ bi jek kɛ ɣɔc mac gua̱n jiäkni. Banɛ jek kɛ ɣɔc mac Jesus. Ala wä mi ɣɔc kɔn mac Jesus. A jɛn banɛ kään. Mi wä kɔn kɛ lueek ti kɔn, lueek ti ca lak. Mi ken kɔn kɛ luäŋ kɛ lätni. Ɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ken kɔn kɛ luäŋ kɛ lätni. Ɛ duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t. Kä ci jiac ku duɔ̱ɔ̱r lar. Kɛ lar kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw. Kɛ ŋa̱thdu kɛɛliw kɛnɛ ruɔ̱tdu kɛ liɛɛlu kɛ ɣöö bi Kuoth ŋäth. A kɛn bi naŋ nhial. Kiɛ jɛn. Kɛnɛ lueek bi ti kɛnɛ kɛ yɔ̱k i̱ banɛ wä thi̱n kɛ mɛ ca lar i̱ jiac cua̱ kɛ ruac. Kɛ göök cikɛ ruac kɛ Kuoth. Kä jiac cu cɛ ruac kɛ göök. Kä cɛ lar ɛ ti diaal ɛ ti bakɛ wä bikɛ gɔw, cikɛ bakɛ wä bikɛ jiääk. Bakɛ wä bi nhök Kuɔth Nhial. Bɛ jɛ jakä lar Yehowa. Bia nɛ Kuɔth bi yɛn kɛ wä nööŋ, kä bi yɛn puɔ̱ny päl a dee bi cɛ nhial, bi yɛn a ka̱m min go̱o̱r, kä bɛ yɛ ka̱m min go̱o̱r. Walɛ te kɔr in ji̱. Ɣän min bä päl yɛ kä kɛ wä ci thaak kɛ wä. Thaak kɛ wä. Kä thaak ɛmɛ. Niɛkɛ mi ca lar yɛ duŋ kat i̱ kɔn da̱a̱. Niɛkɛ jɛ. Ɛn mëë yɛn, ɛn ni thiec yɛ jɛ täämɛ kɛ ti ŋuan. Dee yɛn ɛ lar gat gua̱ndit cɛ lɛ wä nhiam. Jɛnɛ ji̱ university kärɛw. Te tekɛ degree ni rɛw. Ɛ kɛ ŋa̱ckɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndan, ɛ kɛn kɔn ɛ cop kä thɔk. Ŋa̱ckɛ rɔɔdun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä Ethiopia kɛɛliw, a wä kä Khartoum, a wä kä America, ŋa̱ckɛ rɔɔdun. Yɛn ji̱ university kärɛw. Tin tekɛ degree ni rɛw. A ji̱ degree kä kɛl, ɛ kä ŋa̱ckɛ rɔ. Ɛ nɛy tin tekɛ min tɔɔt in da̱a̱n tekɛ kɔr degree kä. Cɔalɛ di? Jɛ, ŋa̱ckɛ rɔ. A thil ji̱ 12 grade, ji̱ 12 grade kɛn kɛ ni kɛ gua̱a̱m bo̱o̱r kɛn. Ɛ 12 grade kɛn ŋa̱ckɛ rɔ. Dee rɔ ku ŋa̱ckɛ rɔ bɛ. Kɛn gua̱th da̱a̱n diɔ̱k kɛ tɔɔk kä ŋa̱ckɛ rɔ. Nɛy ti ji̱ thuɔ̱k kɛ kä ŋa̱ckɛ rɔ. Kɛ ɣöö bia wä wi̱cdɛ mɛ yɛ rɔ. Kä bia Kuoth palɛ mɛ yɛ rɔ. Ɛn ɣöö nɛmɛ cuarɛ guic ɛn ɣöö kɔn kɛ kɔn ti te di. Ji̱n mi te degree cu rɔɔdu naŋ rɛy kɔaani bi di̱t thi̱n. A bi rɔ yɔ̱t pɛy kɛ degree in da̱a̱n rɔ. A bi a tɛth di a bi lɛc ku col kä bi nhiam di po̱o̱r. Ba i̱ guic ɛnɔ mi wa inɛ. Ji̱n degree ɛ te kɔɔr. Cu rɔɔdu jɔɔc rɛy kɔn a ba ji̱ nɛn a mänku ji̱ dhil dee buɔk. Ba ji̱ la̱t kɛ jiäk. Ɛ ji̱n ma te kɔɔr degree ɛmɛ bä ci rɔɔdu. Kɔn la̱t ɛ rɔɔdan kä la̱t ɛ kɛ thuɔ̱k. Mi thil ni ji̱n yio̱w cu rɔ näk kɛ kuak. Kä mi ti yio̱w ɛlɔ̱ŋ cu rɔɔdu cu thuk. Kɛ ɣöö kɛ kuak kɛ tɔ̱ kɛ kuak. Gat nɛmɛ a wä lɔcdun a cɛn kuänh i̱ yɛ. Aywa. Ɛ yɔm mi ben kä nyi̱ti. Wa nyi̱ti. Niɛkɛ nɛmɛ. Cɔwdu mi thuŋ ti a cäŋ gɔ̱rɛ kä 12 grade. Kä ci thuɔ̱k kä university. Cuɛ bäny piny i̱ tëë mi ji̱ la̱t. Ko̱mi cia dap kɛ gaat cäŋ a rɛw cäŋ a diɔ̱k. Cuɛ bäny piny i̱ thilɛ degree. Bɛ degree wä jɛn nhiam. Kä ji̱n bä ɛn degree ɛmɔ kuäär kuɔt kuäär rɔm gaatkun ɛmɛni cɔwdu. Kä nhɔk ta̱a̱du mɛ nhɔk ta̱a̱ cuaadu. Mi a gua̱n kɔaŋ col yɛ nɛ ŋuan kä ji̱ degree ni. Col yɛ nɛ ŋuan kä ji̱ degree ni bi gat yɛ bɛ com bɛ kɔŋ bi päl. Kɛnɛ elder kɛ pastor. Mi lat yɛ ɛ ɣöö kɔaŋ kɛ wecdan kɛ däk. Ɛn täämɛ ni kɔn nɛy ti la ni nɛ yɛ yɔ̱ŋ ɔ Gambɛla ŋa yɛn pek diɛ. Nɛy ti la ni kä Gambɛla ci yɔ̱ŋ. Ɛ kɛn la kɔn wiaa lät kä riɛk kɛ wäär. Liŋ yɛn ɛ. Koth ti ram mi kɛn yɔ̱ŋ mi dee riɛk wä la̱t kɛ wäär thilɛ. Ram mi kɛn yɔ̱ŋ la car ni wi̱cdɛ kɛ tëk in dee tëk kɛ jɛ. Walɛ lɔcdä tɛth ɛ köö ma kanɛ Yecu. Mi ci wee lat i̱ duɔth thi̱n a ya liɛŋ kɛ ma thar ikun te kɛ kam ni kun. Haleluya. Haleluya. Kuoth gɔaa. Yecu ɛ Kuäär. Ɣän ma kanɛ Yecu ka̱n da̱k kɛ jɛ. Ɣän mɛ la ta̱a̱ jɔɔr rɛt yɛn te jɔɔr kiɛ cɛn pal. Ta̱a̱ jɔɔr pal la gua̱n ti ŋuan. Kä min pal la gua̱n ti ŋuan ciɛn a wa̱a̱ ɣän. La cɔl kɛ näk. La cɔl kɛ lan mi ciɛn ɛmɛ lan wiɛl. Dɔ̱ŋ bä la wä la ni Bayböl a jɛn la kɛ thi̱n. Dɔ̱ŋ bä la wä ŋi̱eec ni dit ɛn wi̱ni mi. Yɛn gaatkä kanɛ mɛ mɛ la duundun. Tëk bɛ mɛ kanɛ yɛ la duundun. Kɔŋä ciɛ gat mal, ciɛ gat mal leny wutɛ kä ciɛ gat gua̱n wutɛ kä ciɛ däman wutɛ. Ɛ riɛk kam wutɛ kɛnɛ däman, ɛ riɛk kam dɔ̱diɛn ɛ kɛnɛ ciɛkdɛ. A riɛk in rɛy. A la rɛy kɛ thuɔ̱k kɔaŋ jiɛ ma ram. Kɔaŋ a riɛk a jɛ ram min ku kɔn na kɛ tɛk. Wan jiɛ na mi ŋäc ni jɛ cɛ dee ram. Cɛ dee ram ni a bɛ ben. Ala kɛn a ba wi̱i̱, a wi̱i̱ jɛ ma kɛ wäär kɛ la. Kä cäŋ jɛn a bä la kɛn a ba kɛ la. Mi ci kɛn a mɔc kɛ ka̱a̱k ba kɛ la̱r cu dee. Bä kɛ jiöt nɛmɛ ɛ ji̱, nɛmɛ ɛ ji̱, nɛmɛ ɛ riet ji̱, nɛmɛ ɛ thɔŋ ɔ ji̱, nɛmɛ ɛ muc ji̱, nɛmɛ ɛ ji̱. Na kärɔa banɛ bä kɛ ji̱. Ko ji̱ kɛ luɔth kɛ yɛ ma mi kän ben bɔt ɛ kuɔth ɛmɛ. Niɛn jaakɛ, niɛn jaakɛ luth kɛnɛ mi cäŋ ni jaak ben kä ci ruac ji̱ kɛ lat kɛ lɔŋ ɛlɔŋ. Da̱k diaal jɛ yɛ kä ji̱n ja̱a̱k ɔ. Ɔ yɛ kuany ŋuɔth mɛn la duundun piɛnɛ. Niɛk kɛ ɣöö na mi wi̱i̱ rɛy dui̱rä. Ti kɛ ja̱a̱k mi ja̱a̱k kɔɔr kɛ galam. Kɛnɛ paal. Ja̱a̱ndɛ gɔ̱rɛ jɛ. Mi wi̱i̱ kualɛ mac dämuɔɔr bä gɔ̱rɛ jɛ. Mi kuäkä ni dɛy mac dämuɔɔr kɛ ɣöö bi kä kual. Gɔ̱r. Mi go̱o̱r yɛ bi wä man la kɔaŋ mi a thueny mi la kɔaŋ wut rɛl yɛ. Gɔ̱r. Thilɛ mi te di wä. Cuarɛ wee dɔ̱ŋ in lat kɔn thuɔɔk in tɛn. Ci la thuɔɔk lat kɔn. Ɛ yɔm mi ku yɛn wä kɛ thiaŋ amɛ. Wee a ca̱a̱t ɛ kɛn ti̱ti̱ mi ci ɛ thuɔɔk. Bia yut te ta̱a̱du bi yɛn kɛ go̱r kɛ tɔ̱ go̱r kɛ tɔ̱ ba kɛ gɔ̱r. Ɣän ca rɔ naŋ rɔ nhial run kä kɛl. Ca naŋ a cɔl a cuc, cɔl a cuc. Mëë cä wä rɛy wec ɛmɔ, rɛy wec ɛ tɛk Kuɔth ɔ. Cä naan nɛn ni nɛ caamda nɛ ti ŋuan ti jäl kɛ rak ɛ Yecu. Ti ŋuan nɛn ɛ kui̱c ɛmɛ kɛ rak ɛ Yecu. Mëë ɛ ɣän ni ba cɔl a cuc. Ɣän nyiɛɛrɛ rɔ ala ɣän puɔ̱nydä diaal käc kɛ lɛckä. Ɣän nyiɛɛrɛ rɔ ala ɣän puɔ̱nydä diaal käc kɛ lɛckä. Min cä puɔ̱nydä diaal käc kɛ lɛckä cua nyuɔth Yaptha Jerusalem. Min cä nɛn ɛn Yaptha Jerusalem. Cä wä kä Kuoth Nhial mɛ kuäär lɛ la̱t kɛ la̱t ɛmɛ nɛy ti gɔwkɛ, nɛy ti gɔwkɛ. Ɛn kualɛ jiɛk wa̱a̱ kä ji̱ jakä. Ni ɛn gua̱a̱m mi nani cuɔp a nhiam cu duɔ̱ɔ̱r bänɛ yɔt yɔt ɛn thɔ̱ŋ mi tëë yɔt yɔt. Cua puɔ̱nydä bɛ lɛ yɔt. Ɛn mɛ col col ɛn da̱a̱n kɛnɛ rɔk rɔk ti gɔ̱r. Ca kam dit dit la yɛn a lɛ. Jerusalem ɛn bɔr. Jairus, mi wanɛ kän banɛ kän jɛ, mi wanɛ kän nhiam Kuɔth banɛ kän jɛ, nhiam Yecu banɛ kän jɛ. Banɛ cu tëk kɛ tëk dɔɔraar. Gaat buɔyä kuanɛ nyuur nhiam Kuɔth Nhial muali. Cukɛ nyuur mäni pa̱nydiɛn. Kɛn te diaal ni te kui̱ caamdä kɛ te diaal te kui̱ cueetdä cukɛ nyuur mäni pa̱nydiɛn. Ni nyuur piny cu nɛy rɔ kulɛ wä jiɛc kɛ ɣöö nɛ. Gaat buɔyä kuanɛ nyuur nhiam Kuɔth Nhial muali. La yɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba yɛ kä nath cɛ tiɛɛl. Bän jam ni pɛny kɛ Yecu kɛ rɔ nhial bi yɛ cuk kɛ cuk. Bän jam ni pɛny kɛ Yecu kɛ rɔ nhial bi yɛ cuk kɛ cuk. Yɛn jaak wiaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kanɛ car car. Ŋɛ̈rɛ tin ca lɛ yɛ Kuoth Nhial bi Kuoth Nhial kɛ jiök. Nuŋɛ kɛ Jerusalem in bɔr ca kam yɛ. Kä nhial nɛ. Ok, man banɛ kɔŋ tin jɛnɛ. Wiaa tiɛtdɛ man ca lar yɛ kɛ jɔk. Man ca lar ɛn go̱o̱k gua̱r kɛ ŋuak kɔɔrun. Ɛ? Mi ci wee wi̱i̱ duel lat. Cu wä kui̱ ji̱ Yecu. Ŋäcni wi̱i̱ ɛ lat ɛ guic Yecu i̱. Guickɛ yɛ Jɔ̱ɔ̱n. Gɔ̱a̱rkɛ yɛ Jɔ̱ɔ̱n. Gɔ̱a̱rkɛ yɛ bɛ wä däär ba gɔ̱r. Thilɛ, ko̱ thilɛ waŋ. Thilɛ waŋ mi col ka kɛn jaak i̱ jɛl kɔɔrun. Thilɛ kɛ pathar in di go̱o̱r kɛn. Ŋäc yɛn. Cu wee wi̱i̱ rɔ guɔ̱k kä mi ca̱r in. Yɛ cu lät ɛ kɔɔru. Ɛ ji̱n wi̱i̱ rɔ guɔ̱k gua̱a̱r dɔ̱diɛn mi te duëël. Yɛ cu lät ɛ kɔɔru. Ɛ kɛn kɛ yɛn cuëër yɛn da̱a̱n wi̱i̱ min da̱a̱n wi̱i̱ jɛk. Ŋa̱c jɛ gua̱a̱r yɛ kɔɔru. God bless you. Amen. Ɛ mɛ dɔ̱diɛn ɛn dee ku la̱r yɛ jɛn. Ɛn ca ɣöör pan kä jɛ. Ɣöö ri ca ɣöörä ca puɔ̱nydɛ ca cuɔ̱t ni bä kɛn ca ka̱m rath ni nyɛ mɔn. Min cä mɔn cä wä duel wal. Ca wä juɔc ji̱ tuɔ̱m kɛ penicillin. Penicillin ka̱n jɔw kɛ jek. Cɛn bä kɛ yɛ bä kɛ. Ɛ mi wä thil kä yɛ bä yɔ bä guɔmɔ. Ɛ an ba kɛ wä cɛn bä kɛ dɛ dee wiɛ lat yɛn kɛ train tɛn iku. Kɛ wä yɛn mi rɔk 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 bä. Ɛ an walɛ mi te yɛn kɛ penicillin biaŋ mi thilɛ jɛ cuarɛ diɛɛr yɔ. In Jesus' name. Kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth Gɔaa rɔ. Amen. Kɛ naan kɛ Kuoth kɛ. Kɛ ciöt Jesus' name. Amen.